समदिरकुनु राम राम, सोबत पोर्दरेक। नेंडु उंडे पूना विचार दे वातोमु। वातोम। निन्ने गिरा मीकुनु मी मुन्ने वातोमु। ते जरा मावा बते गलती मत्ते माफी कियाना। माफी कियाना। कामेंट कीम दयकिसी बत्ते इत्तेके हाना आयो ही नितेक तेरी मी वां केंजले मम तयार मंतोमे। ते नेंडु सूडम्मा बाई उन्नोंदी बाई निन्ने गिर मत्ता बाई बती। मा अमृत बाई आंदु अनि मा गोदावरी बाई निन्ने गिर मत्ताने रंडते। पति निन्ने गोदावरी बाई पाट वार्ता। ते नेंडु बतलित्तेके जगदी जग दुनियाते कोड़का पिटेना दिवस मंता। नन्ना नेंडु स्टेटस गिर दोस्तनु यूट्यूबने सोत्ता साले नन्ना कीतल वीडियो वाड्तनु। ते नेंडु मा बाई पिटेन पोरोडे उन्दी पाट वार किंजे मंता सूडा केंजट। बद्दो पेद्दलकना अस्केडा मत्ता पेद्दलकना बद्दो उन्दी केंची मंतमु। बद्दो वातल वायदु मम गिर वारसेर मंतमु। दयकिसी बतल मते गिर मिरड़ जरसी माफी कियाना। चुडुरे कड़का पीटे तादना कोराते। चुडुरे कड़का पीटे तादना कोराते। तादो वायना सोड़ा रे कड़का पीटे। जड़ा जड़ा जड़र तादो वायना सोड़ा रे कड़का पीटे। जोड़ा जोड़ा याड़ा चुडोरे कड़का पीटे याजना कोराते। चुडोरे कड़का पीटे याजना कोराते। याजो वायना सोड़ा रे कड़का पीटे। जड़ा जोड़ा याड़ा याजो वायना सोड़ा रे कड़का पीटे। जोड़ा जोड़ा याड़ा चुडोरे कड़का पीटे पेपिना कोराते। चुडोरे कड़का पीटे पेपिना कोराते। पेपी वायना सोड़ा रे कड़का पीटे। जोड़ा जोड़ा याड़ा पेपी वायना सोड़ा रे कड़का पीटे। जोड़ा जोड़ा याड़ा चुडोरे कड़का पीटे पेरिना कोराते। चुडोरे कड़का पीटे पेरिना कोराते। पेरी वायना सोड़ा रे कड़का पीटे। जोड़ा जोड़ा याड़ा पेरी वायना सोड़ा रे कड़का पीटे। जोड़ा जोड़ा याड़ा चुडोरे कड़का पीटे काकना कोराते। चुडोरे कड़का पीटे काकना कोराते। काको काकला वायना सोड़ा रे कड़का पीटे। जोड़ा जोड़ा याड़ा काकला वायना सोड़ा रे कड़का पीटे। जोड़ा जोड़ा याड़ा चुडोरे कड़का पीटे काकिना कोराते। चुडोरे कड़का पीटे काकिना कोराते। काकी वायना सोड़ा रे कड़का पीटे। जोड़ा जोड़ा याड़ा काकी वायना सोड़ा रे कड़का पीटे। जोड़ा जोड़ा याड़ा चुडोरे कड़का पीटे तामना कोराते। चुडोरे कड़का पीटे तामना कोराते। तामुर वायना सोड़ा रे कड़का पीटे। जोड़ा जोड़ा याड़ा तामुर वायना सोड़ा रे कड़का पीटे। जोड़ा जोड़ा याड़ा चुडोरे कड़का पीटे अने तमन करड़ा कोराते। चुडोरे कड़का पीटे तमन करड़ा कोराते। तमन करड़ा वायना सोड़ा रे कड़का पीटे। जोड़ा जोड़ा याड़ा तमन करड़ा वायना सोड़ा रे कड़का पीटे। जोड़ा जोड़ा याड़ा चुडोरे कड़का पीटे बाबना कोराते। चुडुरे कोड़का पिटे बाबो ना कोराते, बाबो वायना सोड़ा रे कोड़का पिटे, जोड़ा जोड़ा याडर। बाबो वायना सोड़ा रे कोड़का पिटे, जोड़ा जोड़ा याडर। चुडुरे कोड़का पिटे अवन कोराते, चुडुरे कोड़का पिटे अवन कोराते, आवल वायना सोड़ा रे कोड़का पिटे, जोड़ा जोड़ा याडर। आवल वायना सोड़ा रे कोड़का पिटे, जोड़ा जोड़ा याडर। विक समदिर के राम राम। बाई चोकोट, बाई चोकोट ना पाटा वार्ती बाई। करल गिरा नन्ना बद्दो पदमुने मक्करे मातं करे मायवा। सिले सिले बाई चोकोट वार्ती। अदु बान मंति तेके जरा ये बद्दो तप्पुलकु मुप्पुलकु मिरट माफी कियाना। बद्दो अस्केडुर इर्तोनु जरा। चोकोट वार्ती बारित्तेके मर्किंग कीवाल पाटा आंद इदु। चुडुक कांडिरकु मर्किंग कीवाल इत्तेके इंगे अव चुडुक पिल्ला मंता ते अविकुन इंगे मर्किंग कियानाकी। दिले अवे इंगे अवल बेरन की चावर दांता। अवल पिट्टे। इंगेके मर्किंग कियाना की। अदेन साटी अदु पाटा बाई चोकोट वारती। इगे महगने इता सोयरीकु चुट्टम बलगम महगने आयो, पिट्टेनगा गिरा अवेकनगा गिरा सोयरा चुट्टम बलगम मनंता इंजेके इचि नी पाटाते माकुन करे मासे मंता। नेंड धाने मा बाई अमृता बाई बतल इतेके एएनएम कीसेक मंता। बाईनगा गिर वेल्लेने जरा पाटा विचारक मंतांग। नेंड उंदी संदी वेहवकने बाईन कैदे नाड़ी मन्ने बाईक वेहंता। नेंड बारी केयस्तुम बाई इंजेक इतेके बाई निन्ने गिरिगेन मत्ता। बत्ती नेंडु निन्ने वेहमकी बारी तेके नेंडु भाषाता गुरिंची वेहकोम इंजेके मंतोम। बत्ती बत्ती बतल इतेके ईसारी निन्ने अंटी तलु उंदी वार्ता भई वायरल आसेक मंता, अद वार्ता बारिते मीकु वेहकने इंजेक मंतोनु। अद बतल इतेके सुनीता विलियम्स इंजि मीकु उन वड़की मंदरु। अदेना गुरिंची मीकु वेहका इंजेक मंतोनु। इचु सुनीता विलियम्स इदु, क्षेमंगा सुनीता, 9 नेलल निरीक्षण सुखांतम। अनुकुन्न प्रकारमे समुद्रंलो दिगिन कैप्सूल्स। इदि निन्ने वार्तलकु बई वाता इदु। समुद्रंलो दिगिन कैप्सूल्स, प्रपंचव्याप्तंगा हर्षातिरेकालु, व्योमगामुलंदरू पुनरावासानिकि तरलिंपु, भू वातावरणानिकि अलवाटु पडेला एर्पाट्लु। इदि ईनाडुदगा निन्ने सीतेरु। ते निन्ने नेंडु गिरा बई इद वार्ता मंता बई सिले बई। नेटु सूड़सिन मंतकिट रोजी पेपर वासेकन मंदर। ते इदु सुनीता विलियम्स इनवालु बच्चो 9 महनेनालु अक्केन हाबड़ पोरोने मत्ता। इक्के भूमितेने सिले, अक्के नेलेंजनगा गिर सिले। नेलेंजनगन सिले, इके भूमितगन सिले, नडुमे हाबड़ नडुमे मत्ता। तो 9 महने अगन मत्ता। अदुंदी इतेके अगा तान संगुंडे मुविर गिर मत्तेर। ऊर मुविरकुन गिरा वीरु अमेरिका वालिरु पीसी तत्तेर। तेके बारी तेके सारी कीले सारी कींतेर राकेटकु, भूमि इंदक सारी कीले दांतां। बत्ती वायले अंदक वायना इतेके बताय जर्रसी गिरा जरा तान वड़ी लागतेके वेसी पोतंता अदु दुंडंतये। ते हानु कीवकने इज्जोका बई समदोई सवलत, अगा समदी सवलत कीसीकुनु समदोई इंतजाम कीसीकुनु मंजे ऊरकुनु नालविरकुनु तत्तेर। हानु इदु सुनीता विलियम्स मावा देशना आंद इदु। मावा देशनंदक बत्ती अके अमेरिकातगा काम कीसेक मंता अदु। मंजे अदु वातने बतल इतेके जरसिके वाचा कींतोन केंजटु। अनूह्य परिस्थितुल्लो 9.5 नेलल पाटु अंतर्जातीय अंतरिक्ष केंद्रंलो उंडाल्सि वच्चिन सीनियर व्योमगामुलु। इतेके इदु इतेके सोत्तेर इंगे वेनेन वाकोम इंजेके सोत्तेरु। बतल आता इतेके अगा इंगे दुसरा तीर आता। ऊरा सोत्तल बत्ते राकेट मत्ता, अगा फेल्युअर आसी मंदर बत्ते, जरासी इंके असके कैलो सातेर की, मावा इंडियाता उंदी वेलो साता अदु। पन पोरोल बतल इतेके वेहंतन नेंडु। ते हानु आयवकने इज्जोका समदोय तयारी कीसीकुनु ऊरकुनु तत्तेर। ते इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन इंजेके मनंता। मंजे इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन इते बताल इतेके अदुंदी पेरसा ग्राउंड मोड़ी मनंता अगा। इतेके हाबड़गा उंदी 400 किलोमीटर पोरो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन इनवालु दोहतेर। नेटवर्क सिले इगे तोहंदुने बत्ती अद इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन इतेके इगटा राकेटकु सोत्तेके अगा नडुम 400 किलोमीटरकुन पोरो उंदी फुटबॉल स्टेडियमनच्चो डेगुर उंदी स्टेशन दोहतेर, अगा सोत्ता राकेटकु हकेन मनंता। अगटलु ई भूमिदगा भूमि भान तिरियंता, तेना तिरिवलु तिरिगे बत्ते मानेलिर काम सिवली कुंडे बताय मंतां की इंजेके अगटलु संशोधन कींतेर। अद्दु संशोधन कीले सोड़ीतेरु। ते इंगे अगा मत्ता, 9 महने मत्ता। सुनीता विलियम्स उंडेनी बुच विल्मोर तदितरुलु इप्पुडु भू वातावरणानिकि अलवाटु पडडानिकि पुनरावास केंद्रानिकि चेरुकुन्नारु। इत्तेके इंगे ऊरु हाबड़े 9 महने मत्तेरु। ते इंगे 9 महने हाबड़ पोरोने मत्तेरु। ते अगटा वातावरण दुसरा मनंता। मराट इंगे इगे मंतट ते मराट इदन अलवाट आतट, आदत आसी मंतट संदेह। सिले। मराट हिन चंगने पोरो डेकतेके बुड़ वांतटे, बत्ती अद गुरुत्वाकर्षण शक्ति मंता। बत्ती ऊरकुन भानी तेके ऊर हाबड़ पोरो मत्तेर, अदेन साटी हिन धापी वाटले ऊरकुन जरा कठिन आंता। ते वाटतेके बतला अंतमो। हाँ हाँ। इता पूर्वेर ऊर भानी तेके परिवले मनंता अगा, हिन बानो पिट्टें परियंतांगो। अगा हाबड़ पोरो ऊर राकेटनगा हिन परिवले मनंता हिन। ते इगे ताकतप्पु अगा ताकले जमायो। हिन परिसेकेन हिने अलवाट आसी मनंतेर बेके सोत्ते गिरा। इतेके इंके हिकेन लागता चले ऊर हकेन लागता चले। ते इंगे ऊरु उंदी निन्ने व्यक्ति की उंदी बाई अलदे आते हिन मनंतेर। अच्चु ऊरकुनु आन क्वारंटाइन उंदी रूम मनंता, अद इंगे तान अलवाट आयले आदत आयले। अदुंदी रूमनगा ऊरकुनु इर्तेर। अनेक शारीरक समस्यलु तलेत्तवच्चनि वैद्युलु, नासा शास्त्रवेत्तलु अनुक्षणं वीरिनि पर्यवेक्षिस्तुन्नारु। इत्तेके वीरकुन इंगे अनुक्षणं नासा शास्त्रवेत्तलु बोर ते मंतेरु वीरकुन इंगे सूड़सेक मंतेरु। इत्तेके वीरु इगे महगा, ऊरु अद्दु आदत आता पजा वीरकुन बहारी इके तरंतेर इता मानेल मन ताकले। इतके महाग अलवाट उरा आया। हाँ, आया ना। आया ना। हाँ, इदे हीने ताकले। हाँ। इनके रूमनगन मंतेर। हो, हो। रूमनगन मंतेर ते उरकुन बाहरी इके वातावरण इतके। हाँ। मोदल अदु वातावरण आदा तातु पजा डॉक्टरकु सलाह सी इतके, इंगे सोंदा वच्चु इतके ऊरु वांतेर। हाँ। वारु तम इल्लकु चेरुकोवडानिकि मरिकोन्नि रोजुलु पडुतुंदि। कही दिवसकु पियांता। उत्कंठभरित निरीक्षण तेरदिंचुतू सुनीता विलियम्स, विल्मोर, मरो इद्दरु व्योमगामुलु भारत कालमानं प्रकारं बुधवारं तेल्लवारुजामुन 3:27 गंटलकु अमेरिकालोनि फ्लोरिडा तीरंलो सागर जलाल्लो दिगारु। ई सूडति नाल्वेर जनकु। उंदी सुनीता, मा देशना सुनीता विलियम्स अनि बुच विल्मोर, उंडे इवीर मोत्तं नाल्वेर जनकुन पीसी तत्तेर अनि। अदु अमेरिकाते मत्ता फ्लोरिडाते रेयतेर, येतगा। ते वारि कोसं आईएसएसकु वेल्लिन स्पेसएक्सकु चेंदिन क्रू ड्रैगन फ्रीडम वारिनि सुरक्षितंगा तीसुकोच्चिंदि। इतके ऊर लासी सोत्ता, स्पेसएक्स इनवल उंदी राकेट सोत्ता, स्पेसएक्स। ऊर साटी। ऊरकुन तरले। बदु इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन अगा उंदी इत्तोनकि 400 किलोमीटर पोरो अते। तानु अदु उंदी राकेट सोंजी, स्पेसएक्स इनवल राकेट सोंजी ऊरकुन पीसी तत्ता। इद्दु इदा। उनुंदी सूड़ा, इंगे अदु न्यूस बाई वेल्ले मंता, मीरु अटु सूड़के तेके माकु टाइम गिरा वेल्ले आसेके मंता बत्ती वेहंतोन नले। टाइम मरट, हाँ। वेने वाचल वटके गे। हाँ, हाँ। अदेन साटी। उनुंदी इदनगने न्यूस बतल इतके वेहंतोन, केंजो। हाँ। इचोड़ंदी न्यूस। इतके अंतरिक्षं नुंचि अवनिकि क्षेमंगा सुनीता वाता। पुनरावासं बारी मेंजे इतके, दान बारी हनो, इंका क्वारंटाइन निरंतर इतके व्योमगामुलु एक्कुव कालं अंतरिक्ष केंद्रंलो उंडटं वल्ल शरीर बरुवुनु कोल्पोवडं, दृष्टि संबंधित समस्यलु तलेत्तडं, कंडरालु क्षीणिंचडं, संतुलनान्नि कोल्पोवडं, एमुकल सांद्रत तग्गिपोवडं वंटि वाटिकि गुरय्ये अवकाशं उंटुंदि। वेहचे मंतेर इतके, वजन कमी आंतेर। हाँ। आनि माकुन दिसो इगे बराबर। तिंदी अग्गा सिल्लकी करेक्ट। हाँ, तिंदी, तिनवाल मावसी। तिंतेर, तिंतेर अग्गा। तिनवाल, समदी तिंतेर बत्ती, वड़ी अग्गा लागवा। वड़ी लागवा। हाँ, उंडे उरकुने दिसो गिर, बराबर दिसो, मानेल। हाँ। इतके अग्गा बहान इतके, अग्गा दूसरा तिनमन अंता, इगे हिन दिसवालो, केंजवालो, हाँ। बराबर अग्गा बहान इतके, इगे करुमे मत्ते तेरी ऊरु, फोनकने वड़कंदीर इगेने। हाँ, हाँ। बत्ती इगे आंसिले अद दिगिर समस्या वांतांग, तकलीफ। हाँ। कई काल नोयवलु, आतांग ईतांग समस्या वांतांग, अदेन साटी उरकुनु अलदी इरवल अर्थ। वीरु 285 रोजुल पाटु अंतरिक्षंलो उंडि दादापु कोट्ल किलोमीटर्ल प्रयाणिंचडंतो समानंगा भूमि चुट्टू 4576 सार्लु परिभ्रमिंचारु। भूमि सिरमुटु तिरितेरु। उंडे बतल इतके, इगे वेहवाल बतल इतके, पूर्वीकुल ग्रामंलो संबरालु इचु। सुनीता विलियम्स वातते, इंगे तानुरु तन नाटने कुसी गम्मत आतेर, बारे कुसी गम्मत कीतेर। अद तन नार बद इतके। सुनीता विलियम्स भूमिकि तिरिगि रावडंतो भारत्लोनि आमे पूर्वीकुल ग्रामंलो संबरालु चेसुकुन्नारु। गुजरात्लोनि मेहसाणा जिल्लालोनि जुल्सान्लो आमे पूर्वीकुलु उंटुन्नारु। सूर्ति, गुजरात्न आंदु। इदु मावा सुनीता विलियम्स गुजरात राष्ट्रंन मेहसाणा जिल्लात आंदु। जल्सान्लो आमे पूर्वीकुलु उंटुन्नारु। आमे क्षेमान्नि कांक्षिस्तू ग्रामस्तुलु पूज चेयडंतो पाटु स्थानिक डोलमाता आलयंलो अखंड ज्योति वेलिगिंचारु, यज्ञं निर्वहिंचारु। बाणसंचा कालुस्तू नृत्यालु चेस्तू हर हर महादेव अंटू तन्मयत्वंतो निनादिंचारु। व्योमगामुल राकपै भारत राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मु, प्रधानि नरेंद्र मोदी सहा पलुवुरु हर्षं व्यक्तं चेशारु। इत्तेके खुशी आतेरु। वेल्ले खुशी आतेरु। खुशी आतेरु। संबराल खुशी आसी मावा बतल कींतड़ मावांगु, अवु पूजा पत्री। मा बतल मनता मावा जातिता, अद समदी कीतेर खुशी आसी। ओ, इंगे। ओ, इंगे। अद वाता किंगे, इंगे नो रे। माने, सायवाले पिस्ता। सिले, सायवाले इनके नौ महाने पेटितगा मंजी मरट बेन बैठर तेके कुसे आंतट। पेड़ी आई, कांडे आई आतेके। अरे, पूनोर वातोर, पूनोर वातोर इनके सुड़ले दांतट। हान कुसे। अद विचारते और कुसे कुसे आतेर इतापने। दान इदु न्यूज़ इनवाल बाई वायरल आता, इंजन साटी मीकु तोहका इंजेके, उंडे मनता अयतेन काबट्टी नेंडु नेटवर्क बसिले, आयर वीडियो गिर जास्ता आता। ते नेंडु इचु रायरु, नेंडु पाट गिर बाई चोकोटना वेहता, ते उंडुंदी बतल इतके। नाड़ी तलो उंडुंदी बतल कीकोम इंजेक इंतम इतके, ओपन स्कूल क्लासेस गिर वेहना इंजके मावोर सार्क वेहतेरु नेंडु। ते 10 तरगति इतके बोर्ते ओपन करियंतेरु, वो आतुरकुन गिरा, मम्मी इद प्लेटफॉर्मनलो इतके मा इदु डिजिटल लेसन ते मीकुन वेहकायम इंजेके इंजेक मंतमु। मंजे इगेटकु माची वाटसिकुनु, नेटा कार्यक्रम इगेटकु माची वाटंतम, मीकुन धन्यवाद वेचेरे। राम राम। राम राम कीसेरे। हाँ। दंड। बतल मतल अदगिरा मिरटु मनी इंचना। माकुनु माफी कियाना मिरटु, बते मावा गलती आतेके माफी कीमटु। दाने उंडे कमेंट कीमटु, बोरे कमेंट कीसे सिलविट बारियो बतलो, मा करेमासिले, मरे जरसी मा पोर दया कीमटु। उंडे, असकेडुर अंतेर इनके वेर इरतोम मम्मा, ते इनकेडुरते बता इरचिलुर, उर बेटी आके सुड़सेर, इके सुड़सेर, उर ईर इतांग बतल इतेके सेल्कनगन मंजेर मंतेर। आतंग इतंग सुड़सेर, अदेन साटी इव सुड़सी जरा उर गिर विचारते मंदाना। ओहो। जरा मम्मा, मम बच्चोर गिर करिसी मंतकोम बत्ती मावा जाति रीति, मावा भाषातुन पीसी मम मंतोम। अच्छा। ते उर गिर मा रीतितगन वायना। इनके गिर जॉब कीवलिर मनिरु, बोरे मनिरु, तमवा कांडिरकुनु मावा भाषाते वड़कुसियाना। अद्दु। आनी समदे वड़कुसी उंदी बत्ते मावा भाषा, मातृभाषा इंजेक बारी वेहंतेर ते। ओके। सिले, मातृभाषा ते बेये माकुन करुसीतल भाषा। अद्दु। बेये माकुन पाटा वारसी सेरे, माकुन पाल उहता। सिले, पाल उहते अद पाटादगा माकुन मा भाषा करुस्ता। देन साटी अद अच्चो चोकटना भाषातुनु मरट मरंगवा। बोरे मरंगवा इंजके इदु उंदी मीकुन मनवी कीसे, विनंती कीसेरे, मम नेंडु इगेटक माहची वाटसेरे, उंडे वेलेन मनता मा वड़कवालिकु। हाँ, इंगे बाकी मम रोज इच्चु, रोज इच्चु वेहकोम। दयकीसी पदे मते माफ के। माफ के।